Nesorannim, nesorannim, ngang ira nesorannim pwe iei a 46 minich past kunok 2 nesosor, unungat. Iwe iei kira weseni ai angang ikenai, ua chok mochen ai upwe postini nouch ei video ren ekis update ren met ei sa fori. Iei ngang nom Iowa, Mason City, Iowa. Iwe iei ngang angang non ena ER as part of ren ei travel, ren kich me EMTs, paramedics. Iwe iei ngang chok angang non ena ER as a ER technician, ika emergency room technician. Iwe met ngang fori ese related ngeni paramedic, nge ngang mi, ngang tongeni angei angang ren ai, iei ai paramedic, if that makes any sense. Sorry, it's early in the morning, y'all. Iwe kinisou ngeni nang pun ekkei angang ra men niwinich, a men och, a men och niwinich. Iwe ren met sokkun angang si fori, si chok anisi kan nurses, kan doctor, ren met ren need, ren ach send ita kan blood works, urine, ika UA, urinalysis, iwe kan EKGs, ach pwan wanong kan patients non kan room, ofufar, anisir non bathroom, you know, sipwe era pwe CNA stuff, eh. Nge si angang non ena emergency room. Ngang mi och pun me iei ngang mi angang ngeni ne ena kan prerequisites ren ai upwe emon kangof iei. Pun ach apply ngeni ewe Fiji National University, ese kan go through, iwe sipwe fitei, ina ena ku akotun seni nang. Iwe sisap awesi, nge sisap pwan give up. Iwe ina pwata iei ua ekieki ai upwe chok mwo ewe kangof. Ren me ai paramedic, pwe a win ena bridge program, seni paramedic ngeni RN. Iwe seni ena, sise sinei ia sipwe end up ie. Nge, yeah, man. Ekis chok update ngeni kich ikenai, ren met ei sa fori ren Chuukese Medic. Iwe kinisou chapur ami sopweno ne fitikich won ach ei YouTube channel, ach ena Facebook, me ena IG, ika Instagram. Nouch kei video omusano, upwe kan continue ne omusomus ren nouch kei video, mi kan wor nouch kei video. Nge tamangawen angang, me family, me pwan me personal life, ina pwata ese fokkun wor fansoun ach post ena ach kei video, si kan era pwe sipwe post ita. Nge me ekis chok update nouch kei video. Emon ren ese upload ita ei video pun chok fos, chok poraus. Ese kon pwan wor too much thinking into it, pun si chok, iei si chok akasos, si chok mommot, fos. Iwe ua chok pwan mochen ai upwe sopweno ne encourage-ini kich meinisin, sipwe achocho, achocho ne fori met si fori, ika sipwe fori pun manauach epwe murinno. Epwe och seni met si experience-ini iei. Epwe pwan ach ekiek epwe to the future, pun ach family in the future repwe gain, you know, gain good things, positive things seni ach angang weires iei. Iwe ren ewe Chuukese Medic, iei sia achocho ngeni ach sipwe fori nouch kei educational video, entertainment videos ngeni kich, iwe pun me iei paramedics, emon paramedic, pwan firefighter. Iwe iei sipwe emon nurse. Iwe a met watte chommong met kei si kan mochen fori, you know, we're only human. We have limitations. Iwe kinisou chapur omusano ese, esap kon make sense nouch ei video, pun iei ua asosen mochen annut. Iwe kinisou chapur ami sopweno ne fitikich won ach kei channel, ach ei Facebook me ena Instagram. Oua kan pwan makkoto, makkoto ren kich met oua mochen ach sipwe fori nouch sokkun video ika met oua mochen sipwe poraus won, ika pwan wor ami kapas eis, makketo pwe sipwe achocho ne ponueni non kukkun ach tongeni. Iwe oupwe pwan no, amo Semach non nang epwe sopweno ne etikich, etiei fansoun meinisin ach nonnom. Oupwe pwan no.